Kiiñ eo kein karuo, ak jemaroñ ba jetōb eo kein karuo jej lo im ej jerbal rainin, im ej kajjioñ in bōbrae armej ro an Anij jān aer bōk men in kalliṃur im kōjeraaṃṃan an Irooj, ej ṇa etan Oem. Oem kiiñ in Hebron. Oem meḷeḷein eo Anij ej kipele. Kōttōpar eo an jetōb in bwe en kipel armej ro an Anij, ak iuun armej ro an Anij, bwe armej ro ren mour kōn jetōb in kakabuñbuñ. Ke Jisōs ear pād ilo laḷ in im mour ilo laḷ in, jetōb eo eḷap an kar juṃae ej jetōb in kakabuñbuñ. Ak jemaroñ ba legalism. Im eḷap an kar waḷọk ippān Parisi ro. Eḷaptata ippān kar Saul, eo im ālikin an ioon Jisōs, ear oktak im Paul. Oem ej kiiñ in Hebron. Hebron ej meḷeḷein association, ak jemaroñ ba leiaia. Jetōb in enaaj kōṃṃan bwe jetōb in leiaia en pād ilowaan eklejia an Anij. Jaar lo ilo eklejia ṃokta ilo Korint, elōñ rej ba ña doon Paul, ña doon Apolos, ña doon Leiya. Ejjeḷọk oktak, jej lo men in ej bar waḷọk ilo eklejia eo an Anij rainin. Elōñ rej ba ña doon rūkaki erakdik. Elōñ rej ba ña doon Enje. Elōñ rej ba ña doon Ene. Elōñ alu ko rej ba rej pād ilo, rej ilo aer. Im kajjitōk an Paul ijin ej ba, ta eṃōj aer kōjepelḷọk Kraist ilo elōñ ṃōttan ko ke? Ekwe eñin jerbal eo an jetōb in, ak kiiñ in, kiiñ Oem, im ej itok jān Hebron, bwe en bōktok jetōb in leiaia. Ejjab bōktok jetōb in jerbal ippān doon, im kalōk doon, im mour ippān doon. Ak ej bōktok party ko ilowaan eklejia. O ña ij pād ilo party eo, ijjab kobaḷọk ilo party eo an rūturū eaḷ ko. Im jen lukkuun kōjparok būruwōd jān kiiñ in kein karuo, ak jetōb in kein karuo, Oem, meḷeḷein eo ej kipel, ej iuun eok ñan men ko me renana. Im kiiñ in Hebron meḷeḷein ej juon jetōb in kōṃṃan party ilowaan eklejia. Ro jeiū im jatū, kōjparok būruoṃ jān kiiñ in kein karuo, ak jetōb nana in kein karuo etan Oem, kiiñ in Hebron. Jab kōtḷọk bwe kwōn make iaaṃ, im ḷōmṇak ko aṃ make, im jerbal ippān make. Ak kwōn kobatok im jerbal ippān doon, āinwōt an kar Jisōs jar ñan Jemān ilo Jon 17. Ear ba, Jema, kōṃṃan bwe armej rā ren āinwōt kōjro arro juon wōt. Āindein ij jar bwe ren bar juon wōt. Im eñin ankilaan Irooj bwe jen juon wōt. Jen jab kalimjek doon kōn kabuñ, ak jen kalimjek doon kōn mejān Jisōs.